Hello guys, today my content will be about family and friends. I hope you enjoy watching. Auto, auto biyo. Hello, dada. Good morning. Halimi buran chi ba de. Mana calling to celebrity calling is there. Ito kinya iyo baba ni ki sujuk la ba. Aji to Metümnyo khowa to na, itu mangsi ke Metümnyo khowa to itu nakhale to Metümnyo khowa to meaning hi na. Meaningless. Tiger Shroff, Shah Rukh Khan, ki ki ase najane. Itu yad kore to. Be! Arang, arang. Choi, abu inu puru. Sorry, fan jinga. Abu, pet bhorta khabi de. Chalo, hot. Journey fresh na, kali hi na. Kali. Are ba yim cha. Lulung duk se chika min la da. Te jing pur chin sang. Pet bhorta khabi de. Be iji walim la de. Tuma. Kini apuk lagi sina nai. Camera. Ato sige na musuk la dena. Sige la jo kulo kulo. Hello, kitchen. Sorom nakuribi de. Aji moi khan Yimkhiung la festival Metümnyo la namra aji. Aku aro anyi la kore to gauri mari na. Tala special. Khun, intestine, etu khan sob mix kurina banai na ase. Sora duijon ke invite kurina ase. Thik pra khai ase de. Okay, bhal pra khai lobi. Ready, sir? Okay, hurry, Lima. Answer. Halimi, mami Lorin, sure. Anye, anye huwa, sa atsolo wa. Tümüle khürü tala, de athakinangde, aching mihtsürü gade ga zado, nüsa la kilim biang khide makshe jicho, nüsa mihtsürü khila bü, kha anyi zacho, ini kinla mihtsürü ala rü lawa de thalashe, chak ala liang chugya isa ro wa jumana, isanü minchi dangi de isanü. Chak makshe, isa women director, tamkana miching chumura sunu ishang, manchi ma ini shang cho chak isanü, welcome address. Metümnyo festival nüsa la kim, isa pi kingsing de athakeda. Alamlam kine khide mutsi kine isa exchange wa. Chake program dan kicho da chake she. Alamlam kine mutsi. Isa la she aching mutsi gede ardo. Isa la ya su sa dolyang kicho. Azar ching ne dusho imbiarü bo, dusho pastor ne, women pastor bo, dusho aching mi kya mutu. Kalang de kalang, kede tawa spread swa di nü chwa kina to la, aching stall bo shahi kimshu la, chumana alan da asu sa do arba, Tsuyung Jang, Joseph a, kalang nü kalang support si kinang de isa. Hakam shete ulung be bo, mi ha she, mitin be chwa na zo zo la. Tiki juni shaka, hai festival tu juki ye, nü tsuro la kiro kale de. Te hai festival tu juni shaka, sharing ngi ju shaka, azo bula nü shaka, Jurigi shaka, akyam farewell yo party chi kinang de, hajara cho cho. Dosho shaka, share yo, mi, ishi do isa ne shaka, revival ching revival kun cho cho. Ni shebong ching cho cho, kun cho ka ayi kinang de, isa ne select so cho cho. Kinang de shaka, isa jiri bura shi, kun chi jiri shaka. Ju isa na ayi ki. Hai mi de mi yo cho cho. Mi lim yang shi an de, curiosity kinang de. Shi na arigi shaka. Juruk, du di business kinang, musu do de. Shi di kiro. Mungkin mi hi, jingok di hi. Hadir musu ayi juruk. Isa jiri bura juruk, mi de la. Isa na kya wan de ka. Isa na exactly isa jiri bura na si dok de wa do. Chaka isa jiri bura ni, mi de mi yo do le chaka. Yoku yong de. Sangshili, keshali, shibung lungri so, o shibung do Miyambo, miyamberü la jiso, olunso ching miyambe. Kenang limnü miyambe, kejang limnü miyambo. Miyamberü la jiso, olunso ching miyambe. Kenang limnü miyambe, kejang limnü miyambo. Miyamberü la jiso, olunso ching miyambe. Kenang limnü miyambe, kejang limnü miyambo. Miyamberü la jiso, olunso ching miyambe. Kenang limnü miyambe, kejang limnü miyambo. Miyamberü la jiso, olunso ching miyambe. O jibung dungshi, jibung dungwa zale. Sangshili keshali, jibung lungriso. O jibung dungshi, jibung dungwa zale. Sangshili keshali, jibung lungriso. O jibung dungshi, jibung dungwa zale. Sangshili keshali, jibung lungriso. O, ui, ui. Makshe asha lu dushan cha culture team bon sane. Ni mo gatsa hode nü kya she lam lam de sigi khide makshe dam ke cho. Inü kya munchi kam dar do. Akhu be ching atang ki dam khan ni shi ne, o kya she munchi. Makshe de de ju dam ke cho. Kya munchi kam ching ar do. Ha chingnü mihtsürü kilim, kiukum khülang ching kicho. Nüsa rhimoba, atsüba, nüsa tangkhülang chingnü shu, chinglung khiungde, shuge shuba lang, tsühyungbe ngüba, chumbu yunü mütsang bikino ta. Jumonü isa kingi rhimo. Tümünü, tümü tsükokba, isa rhimoba, akhiukba, tsüba, suda delaba, isa. Isho lakhi tha, shirünü rhimocho, arü sungkyaknü zojila. Mürhimode, shirü kha, kapa bimbanü, arü yuchi lalaba. Jumonü makyang dela, isho nüsa suda delaba, ikinanü. Isa alalanü, isa kingi rhimo ching, isho isa kha makyang dala buju kira dongba. Isho, shirünü mürangde rhimocho, arü sungkyaknü, tsühyungbe suda danüba, dodo jila. Ta do jila. Jumonü isa alalanü, mürangde rhimo bia de, khülang, tüshe khayu. Mani buching. Isa yung ki khanü, yung chi khyang ba cho. Shirü kha mürhimo, mülüp lüp ta bimbanü, yung chi dala bo ju. Bo ju. Jumonü, isa kha, makyang dala bo. Isanü rhimo bo ju kida dong ba de. Ju she da ju she. Ma sa bo su ja. Bo lo mong ji thürü, ha mung kang ma le la. Ha yo bin ki ji mung ai shang de. I Reverend B. Dodrumong, Pastor hode, sümung chingnü, hayuk yinpü kimshu chicho. Amen. Shakri isa duwa na dungro wo shir kimshu len stall malik wo, nsang ibi sang.